Wer sind Sie? Was machen wir? Sind das graue Haare? Ja. Und ich hab Angst, dass ich irgendwann so aussehe wie ihr zwei. Ich glaub, das kummt automatisch, wann man in dieser Band mitspielt, dass einem die Haare ausgehen. Und man wird dann auch fett. Das wird jetzt auch bald kumme, denk ich. Ja. Du hast jetzt Hunger? Nee, ich hab grad drei Brezel gegessen. Warum machst du denn so was? Guck mal, wir gehen doch jetzt zum Essen. Ja, stimmt. Das ist eigentlich genau unsere Anlaufstelle, oder? Deshalb sind wir hier. Ja. Hallo. Kennen Sie das auch? Kein Bock auf Büro? Sie finden einfach Ihren Rhythmus nicht? Hundsmäßig schlechte Laune? Sie wissen nicht mehr, wo der Hammer hängt? Sie können Ihren Job nicht mehr sehen? Doch zum Glück ist heute Samstag und somit wieder Zeit für Fine R.I.P., erwiesenermaßen nicht live aus dem Proberaum. Mir machen Musik jetzt, halt. Mir nehmen eine neue Schallplatt auf. Ja, genau. Kassett. Hast du geübt? Nee. Nee, mir haben eh einen anderen Mann engagiert für den Bass. Also. Ich wollte nur eins sagen. Ja, mach mal. Wann der Harry do steht, muss der Gardena-Schlauch do weg. Das ist doch arg gefährlich, oder? Mit elektronische Geräte. Du kannst doch einen Wasserschlauch, einen Gardena-Wasserschlauch, nicht neber die Steckdos stelle. Also, das geht nicht. Also neber die Steckdos schon gar net, ne? Und dann, das soll doch Musik gemacht werre, auch das plätschert doch die ganze Zeit. Ich verstehe das. Gelb und grün gibt blau. Grün und blau schmückt die Sau. Ach Gott, bist du auch da? Ich bin eigentlich nur inkognito. Ja, das sieht man wegen deim Schal. Ich wollte eigentlich intellektuell und weise wirken. Wo man die grün Mütz gesehen hat, war es. Scheiße. Leider war gleich wieder Punkrock. Besser? Darf ich ehrlich sei? Ja, doch. Ja, es sieht viel seriöser aus. Sieht seriöser aus, ne? Ja, ja. Doch, ist sogar mein Teppich dabei. Ah, das ist noch nicht ausgerichtet. Richtung Neckar. Richtung Neckar. Sag mal, geht der Teppich in Richtung Neckar? Ich weiß net, ich bin grad reingekommen. Ja, sag mal, hast du eigentlich geduscht gestern Abend noch? Ja, guck mal, da hat er sogar noch die Badelatschen an. Der hat echt Hausschuhe mitgebracht. Das ist Rock'n'Roll. Hausschuhe, dass ich mich wie daheim fühle. Schneit, schneit. Ist das nicht der Hammer? Schneeflöckchen, Weißröckchen. Was nehmt ihr hier auf? Sommerhit. Also, wir sind jetzt im Studio gewesen, jetzt gehen wir was essen. Drei Lieder von, pass auf. Oh, Scheiße. Mann, Entschuldigung, ich hätte dich vorher warnen müssen. Drei Lieder hammer neigeprickelt in das Kane-Studio. Das heißt, ein Achtel hammer jetzt von unserem Album. Du kannst schon nicht rechnen, oder? Was ist denn drei mal acht? Ich muss dazu sage, in Geografie war ich nie so gut. Okay. Von daher, pass auf, da ist Eis. Es ist kalt.